Iba temeshi amungnü Yisu Khrista külemtsü asoshi nisung koika pei kidang ajemalua mena lir. Nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem benarur, wara jenti liaka, aser asenok tsübutepdakjaka, Khrista asenok den tena lir, aser Tsüngremi asenok kümzüktsü, asenok len anitsü ta asüba asenok tamang sarasadem. Ano talisa, tanü koba asenoki Tsüngrem o nung shisadangdir, iba nung Tsüngrem leniba temoatsüba asenok ajak den atentsü asoshi, asenok ajak iba Tsüngrem o sarasadema angatsü asoshi ayongzüker. Ni asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem, tematiba nung onoki na jungketa külemer, asen nem konang tetushi ajak agütsür. Na onok den tena lir bangla onok asoshi ibaji teperi. Anungji Kibuba Yisu Khrista, ozü meimchirtem tetsübu tateten nung liaka, na onok den atenba asoshi onok mulunglema bilemer. Tanayangi na tasü madak takok ngur shiaruba anogo nung, onoki na külemtsü asoshi, nü angatsü asoshi, maongka angu nung kanga pelar ni ta Yisu nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba Yisu Khrista, onok metok mepreki sünga lirko, anungji item ajak nai onok dang taitokang. Aser tang iba mapang nungi tenzüka, onoki nü o nung shisadangtsü tenzükdang, O Kibuba, onok den jembiang. Nai onok nem kechi angazükdaktsüner, kechi shiner, onoki ibaji züngzünga angatettsü asoshi, ne Tanela Temeshi aluagi onok den tena, onok moajang ni ta Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung sarasadema onoki nü jembi tenzüker. Aji oda ne mulung dang sang. Amen. Ni asenok den Mati 24:3 nungi 8 tashi ji yamai azünger. Yisui parnok dang ashi, shingai nenok mashileni manidaktsütsü kümdangang. Kechiaser kü nüng nung aikati ni Khrista ta jembia arutsü. Aser aika mashileni anitsü. Nenoki rara otsü aser rara adoktsüba otsütem angashitsü. Nenok maoksatsü kümdangang. Kechiaser itemi ataloktsüla, saka tatem ano masü. Kechiaser kini kin anema, aser yimli yimli anema apusütsü. Aser tesem tesem nung aya wara aser menungnok alitsü. Saka item ajak tekangshi tetenzüker. Iba lai o nung ajemdaker külen, tanü onük ji Yisu yakta arur renemang ta asüba nung ajemdaker, ni sarasadema tanü iba o benarutsü asoshi tenzüker. Tanü alima nung wara sashiraba agi, nisungtem temulungjang nung tetsübo tetenden aidaktsür, temulung makai akümba aser kangshitepba asenoki ajangshir. Kiyongeri kiyonger timatem dang meyaritettsüsa, iba jenjangji asenoki achirushi arur. Atianoi atianu shirang dang, wagi mesem dang tetsüsa, nemeta meyaritettsüsa, iba tensaji agi asenok meneba tokogo, aser ibaji agi asenok kangshidaktsür, aser ibaji asenoki achirushir. Tsüraburi chirnur meyaritettsüsa, chirnuri tsürabur timatem dang, shirang dang meyaritettsüsa, iba jenjang jagi asenok meneba arur, asenok kangshidaktsür. Tatem anogo nung, nisungtem yongtsü nung temeim mokonga akümtsü ta asüba asenoki lai o nung angur. Atianu atianu na, tsürabur chirnur na yongtsü nung, metemer metemer na yongtsü nung temeim mokonga akümtsü na ta asenoki mamangi liasü. Saka yimya balaka dagi, tanü iba tensa ya asenoki achirudang asenoki kodang lai otsü dakjir bangdang tir, ya tatembang anogo ka arur asüng ta temulungjang nungji bilemer. Yimdong nung tsüngdang pei akang ar, asenoki ibaji ajangshir, ibaji angur. Iba wara agi business ajunga raksatsü. Olulu agi nisungtem mangmangdaktsür, süngmangdaktsür, tsübutepdaktsür, aser temulung ratamadadaktsür. Iba jenjangji asenoki angur. Iba wara ajanga nüburtem aika olulu dak, ano amanger külen, olulu angashir külen, prevention asoshi mozü liachitepba asenoki angur. Mozü lioka ayuba asenoki angur. Hospital nung shiangertem, timtemertem, tangu mesapua ya lirtem, parnok nem agütsütsü magütsüsa, parnoka meperitsüsa, anema lirtemi oxygen alioktepa yutepba asenoki angur. Kinük balala nung, kini kin anema raratepa otsü asenoki angur. Kinük balala nung nüburtem telok telok longjemer külen kin anema apusua procession senzütepa asenoki tenük agi angur. Ayawara tesem tesem nung atalokba iba otsüji asenoki angashir aser noksatem nung angur. Mapang shia menungnok anokba asenoki achirushir. Yisu ya shiba ama, pa tanaben arutsü mapang nung item ajak ataloktsü ta ashiba asenoki tanü achirushir aser tenük agi angur. Iba dak talila ano asenoki kechi kuli nüngdaker? Yisu yakta arur ta asüba indangbaji, alima nung lenirtem sentongtemji kodang reprangdangdir, parnoki yamai inyakba asenoki angutsü. Healthcare unit tali renlokdaktsütsüba projecttem yangluba asenoki angur. Doctor, nurse ano tali nüngdakba asenoki angur. Medical science research balala wagi mozü tajungtiba yanglutettsü asoshi iba project yanglutepba aser inyakba asenoki angashir aser angur. Hospital tuluba yangluloktsü asoshi project yangluba asenoki angur. Vaccine timba yangluloktsü asoshi asenoki iba osangtemji angashir. Oxygen plant tali yangluloktsü asoshi asenoki iba projecttemji yangluba mazüngi lenirtem mapatemji asenoki alima nung angur aser angashir. Nisungtemi chiyongtsü mangutsütsübuba agi inyakloktsü melen, ano taliang aliloka ayutsüba bilemba aser yamalaji inyakba asenoki tenük agi angur. Mati 24:3 nungi 8 tashi nungji Yisu ya ashir, nenoki maoksa züküm dangang, kechiaser itemi tatembang anogo nung ataloktsüla ta shi angur. Saka tatem ano matom tetezü, tekangshiba tulutiba ano asenok jakdang anünga lir ta Tsüngrem o jagi Yisu shinoji ajanga asenoki angateter. Iba ya Yisui shinzüka yutsüba ataloker asünung. Aser ataloker süra bangla, asenok meimchirtem, asenok Khristantem, iba mapang, iba tensa nung teinyaktsüji kechi asütsü ta asenoki shisadangdi. Asenok maoksatsüla, Tsüngrem o ya shibaji. Aser asenok metsübutsüla, ululunemji asenok manishidaktsütsüla ta kanga dang jangja jangja Tsüngrem o jagi shiangur. Anungji iba mulunglem obaji, meimchir shia, Khristantem shia mulungjang nungji inoka yur asenoki ibaji mamadoktsübaji tanü putu tensai asenok dang akanger. Saka asenok sarasadema pei tanela jenjang tali renemshitsüba jang kanga tongtibangtiba ta asenoki angateti. Wara ajanga, tenük agi anguba tenlakitemji shibangtsütsü akok, nisungtem mesentetdaktsütsü akok. Saka Tsüngrem o ya shiba ama, Mezüng Korin 3:16 nungji kodang züngdangdir, ne temangji Tsüngremer tenlaki, aser iba nungji Tsüngrem alir ta shiangur. Anungji, asenok temang koba, taküm koba nung Tsüngrem alir, aser ibaji tenlaki ta Tsüngrem o jagi ashir, iba tenlakibajibo asenoki meshibangdaktsü. Aser meshibangi, Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngrem maneni külemtsübaji, aser asenok tekülem ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsübaji, Tsüngremi mulungba ta asenoki angateta, pei taküm, liba lirongba tanela jenjang renemshibaji ibaji asütsüla. Tanabuba Putibuyang 7:14 nungji kodang reprangdangdir, Tsüngrem o yamai ashir, kü nüburtem shirnok kü tenüng agi ja lir, parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kechak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra, idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen atoktsü, aser parnok lima aneptsütsü ta asenok dang shiangur. Anungji temeim atianutem, Tsüngrem jak bushitsü, asenok tanela jenjang bushishitsübaji Tsüngrem o jagi asenok dang akangra ta asenok nemji angatetdaktsüner. Kodang asenoki asenok tanela jenjang bushishidir, temenen nangzükdir, idangji dang Tsüngremi angashitsü aser asenok aneptsütsü ta asüba Tsüngrem o jagi kanga dang jangja jangja asenok dang shia angur. Tang mapang ya, Khristanemi Tsüngrem tali bushishitsü nüngdaker ta asenoki angateti. Tang mapang ya, Khristanemi Tsüngrem nungi shisatsü, tashi, aser Tsüngrem taochi meshitsü nüngdaker. Tang iba mapangba ya, Khristanemi Tsüngrem otak tali amanga, tali süngjemshitsübaji asenok mapa lir ta Khristan shia jagi angatettsüla. Tang mapangba ya, Khristanemi Tsüngrem dak mamangtetba jakla nung jagi amangtetba jakla dangi meyiptsübaji nüngdaker ta asenoki angatettsüla. Tang mapangba ya, Khristanemi temenen mapa inyakbaji toktsür külen, temeshiba mapa inyaktsü asoshi meyiptsüba mapang tongtibangtiba ja ta asenok Khristan shia jagi ibaji angatettsü kanga dang tongtibang. Tang mapangba ya, Khristantem shia, Ninive nungeri koda sarasadem, iba maji temokok agi ali nung tsüketer, lumia sarasadema pei temenen nangzüktsübaji tongtibangtiba ja ta asenoki metettsüla aser angatettsüla. Idangji dang Tsüngremi asen lima aneptsütsü, Tsüngremi asen sarasadem langzütsü ta asübaji Tsüngrem o jagi asenok dang kanga dang jangja jangja shia angur. Laishiba shin oyabo ataloktsübasa, nai jang pek pungu alioka yuba jagi ner kibong ita kui ka chiyongtsü amai na bilemer. Oxygen cylinder ana li ayuba jagi kunda kui ka agitsü amai bilemer na shirang nung. Senishi ka rizüng ayuba jagi iba nungji temulung lemayur wara ya ajanga aotsü asoshi bilemer asüng. Luk 12:20 nungji kodang züngdangdir Tsüngrem oi yamai ashir, Yisui yamai shia angutsü. Tao nungsa Kibubai ne taküm ja tokra, itemji shiba agitsü ta shia angur. Temiba ni anutem, Tsüngrem dak tamang agütsüba, Tsüngrem bushitsüba, tang ama tensa yagi asenok dang akanger, asenok dang sayubaji ibaji. Mathi 24:8 nungji kodang reprangdangdir Yisui yamai shia angur, item ajak tekangshia tetenzüker danga ta shia angur. Tetezü, ano tulutiba arutsübaji anünga lir ta tembang anogo atongdangji ta asenoki angateter. Hai Khristan tajungtem, asenok jakla aser tangatetba melenshitsü kanga dang nüngdaker aser kanga dang tongtibang. Khrista asoshi ta nangzükba kin, Khrista asoshi ta nangzükba state ka jagibo, tang iba mapang nung yabo, Ninive nungeri lumia sarasademba ama, asen Naga nunger jagi anogo ter nübo, temokok jagi ali nung tsüketer, lumia sarasademer alitsüba do. Tangar kin jagi yamaji sarasadem masüyonga, Ao kin jagibo anogo tenet nübo, temokok agi tsüketer, Ninive nungeri sarasademba amaji lumia sarasademer alitsüba do. Tanü tensa dak ya, asenoki Tsüngrem tsütsü nungi reprangdangtsü aser Tsüngrem tsütsü nungi angatettsübaji kanga dang tongtibang. Tsüngremi asenok dang kechi shiner, Tsüngremi asenok dang nungi kechi akanger, ibaji metettsü asenoki nüngdaker. Hey aoli sangertem, Tsüngremi ne temenen sempar. Nedak aliba temenen chaklaji melenshidaktsüner. Na temenen mapa nungi piladaktsüner. Nedak temenen chakla alibaji indoka asendeshidaktsüner. Tsüngremi nedak selfishness, na kitsü dang asoshi bilemba chakla alibaji sempar. Iba chakla nedak nungi indokdaktsüner. Tsüngremi nedak tribalism, factionalism chakla alibaji sempar. Item chakla nungi na piladaktsüner. Tsüngremi nedak asüküm chakla aliba sempar. Iba chaklaji nedak nungi piladaktsüner, nedak nungi indokdaktsüner. Nai sübukrem agitsü aka mebilemba, iba chaklaji Tsüngremi sempar. Iba chaklaji nedak nungi melenshidaktsüner. Nai aoyatsü aka mebilemba, ibaji Tsüngremi sempar. Iba chaklaji Tsüngremi nedak nungi indokdaktsüner. Na temulungjang ana tener külen, Tsüngrem tenzükbaji Tsüngremi makiner. Anungji temulungjang ka tener, Tsüngrem tenzükba Tsüngremi akiner. Ibaji Tsüngremi asenok dak nungi akanger. Hey, Tsüngrem tenzükertem, arogo nunger yanglua yutsüba ozüng, na ajungasa nai yanglushia inyakba chaklaji indoktsü nüngdaker, ibaji melenshitsü nüngdaker. Tsüngremi nedak muru muru aser mpang yim chakla alibaji makiner, ibaji sempar, ibaji melenshitsü nüngdaker. Tsüngremi nedak nungi, tangar asoshi mepilemi, tangar achitsü, akaba, rakzüka, na kiba chaklaji sempar, iba nungjagi asenok melenshitsüla. Lokti anar na agütsü asoshi, na ajungtsü asoshi inyakba chaklaji nedak nungi akidaktsüner. Tsüngremi na mapai moi, itasen agizüka chia agütsübaji sempar, iba chakla nungjagi na melenshidaktsüner. Tsüngremi nedak nungi maka maiter indang mebilemtsüba chakla aliba, shisatsü alibaji akiteta indokdaktsüner. Tsüngremi ne tebang temeli mazükba chaklaji nedak nungi akiteta indokdaktsüner. Tsüngremi na mobile agi addicted süra aliba, asüba mala mesükba agi na süidaktsür atsüitera aliba, iba nemji na anishidaktsüba chakla alibaji melenshidaktsüner. Tsüngremi nedak nungi chapu jari aser nüktabangta lenmang nung jajatsü asoshi aka mebilemba, iba chaklaji melenshidaktsüner. Iba nungjagi na atokdaktsüner. Tangar kijung ajentsüba, tangar kibong raksatsütsü asoshi aka mebilemba chakla liru shisatsü nungjagi na melenshidaktsüner. Hey, temeim atianutem, Yisu yakta arur, na melenshitsü nüngdaker. Na melenshitsü nüngdaker. Alima nung tesünep maliba, aser wara agi nisungtem timtepdaktsüba, kangshitepdaktsüba, iba ya kodang reprangdangdir, asen taküm aser asen mulungsentsü temenen chakla agi sünga aliba tamaitsü noksabaji lir ta asenoki angatettsü kanga dang tongtibang. Lai nung reprangdangra, alima nung kodang temenen tali chateta adoktir, aser nisungtemi Tsüngremi ashiba mangalir, putu balala nung Tsüngremi nüburtem den timtem aser wara balala agi jembiba laishiba nung ya asenoki angur. Noa putu nung nüburtem temenen agi sünga liasüji, tzümetsüng yoka tzü agi alima shitoktsüba asenoki angur. Sodom aser Gomorrah mapang nung, par putu nungji, par nüburtemji chapu jari aser nüktabang dagi sünga li nungji, mi yoka iba yimti samatsüba asenoki laishiba nungji angur. Pharao putu nung tukong onsar merang rasü, anungji Tsüngremi wara balala yoka tzü agi Pharao yimli samatsüba asenoki laishiba nungji angur. Temeim atianutem, Yisu achirunera asenok temenen nungi asenok pilatsüla. Yisu Khrista aruba achirunera bangla asenok dak nungi temenen chakla indoktsübaji kanga dang tongtibang. Tanabuba Peter 3:9 nungji koda banangtir, asenok tesama tia ajangzüktsübaji Tsüngremi mulungba masü ta shiang. Saka asenok mulungsentsü melenshia, Pa dangi meyipdaktsübaji aser Pa dangi meyipa arutsübaji Tsüngremi mulungba ni ta asenok dang Tsüngrem o jagi shiang. Melenshiba tetezü, melenshiba tetezü asenok mulungjang ajak agi Tsüngrem dakji repranga, Tsüngrem oji angateta, Tsüngrem oi mulungba ama asenok taküm melenshiteta, liteta sayuba. Iba dangji shitakba melenshitetba ta asür. Melenshitetba tetezü, Mati 22:37 nung ashiba ama, asen mulungsentsü, asen chakla, asen tashi, asen tanela ajak agi Tsüngrem meimtsüsa, aser Tsüngremi akinütsüsa, melenshitetba taküm dangji dang melenshitetba taküm ta asür. Aser iba melenshitetba taküm jagi dang Yisu Khrista tanaben aruba achirushibaji, achirushitsübaji, item nisungtem jagi achirushitsü. Asenok ajak kenmokermdi. Ne takümji Tsüngremer tenla kia, tai nai mebilemteti. Alima olulu agi tata yuyua na liasüng. Ne temangji Tsüngremer tenla ki, iba nung nai Tsüngremi pelatsüsa külemtettsübaji kanga dang tongtibang ta neti angateti. Ne dak Tsüngrem o mangai, olulu dak amanga, na alima nem anishidaktsüba, ne temang lulupdaktsüba, iba tashi maiji aliasüng. Tsüngrem o dak amangtsübaji kanga dang tongtibang. Ne dak temenen chakla alibaji, nai meteter asü memeteter? Pei temenen pushishia, tatok nangzüktsübaji, Tsüngremi akinübaji ibaji. Ne dak koba chakla melenshitsü nüngdak amai nai bilemer? Nai Tsüngrem ngutettsüsa alidang, mapang tajungji alangzüka, Tsüngrem pushitsübaji, Yisu pushitsübai kanga tongtibang, kechiaser anogotem tamajung lir. Yisu yakta arur. Na melenshiteter, Yisu Khrista achirutsüba ne taküm renemshiang. Aser Yisu Khrista tanaben arudang, nai Pa achirutsüsa, Tsüngremi na moajang ni ta tanü kü o yangji tembanger. Ni asenok den sarasademdi. Kibuba, na yakta arur ta onok nem sangoktsü nung kanga pelar. Iba o onok mulungjang nung züngoka yur. Na aru yongyatsüsa, onok chaklatem yimyatem, ano tali tajungtiba melenshitetsü asoshi, nai onok nem tanü ne o ayimoktsü nung kanga pelar ni ta tanü shirnoki iba Tsüngrem o angadagi, onok ajak melenshir, na arudang onoki pela shishia na achirutettsüsa, aser ne den litettsüsa, iba temoatsüji agüjang ni ta Yisu nem tenüngsang agüja sarasadema iba sentep tembanger aji oda na mulungdang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak maneni moajang.